Am, ain, ole tata anbi manekan. Tabu hit ekut tein anbi lasi Mapaloli Nekaf le masuik anbi Sulat Wasiat. Nahuni nena tiat nen aan, alakit onen. Pules liat Uisneno, natuin Hom fe kit tabu sona hem nen Ho aan. Yan hem tuit mok kai bi tabu i tal nabal. Amin. Ak nino, neno i hit itnen in nakan nak: Tasaitan hit malinat natuin hit bia ai hit ini sin. Masuik anbi Nehemia nakan 2, ela 1 talantia 11. Paan tupus masuik anbi in ela 5, le in hanan nak: Ma au ta ak: Kalu ho mak leko, ma ho malin neu kau, au tuin ma au nao. Am, ain, ole tata anbi manekan Usi Yesus. Anmui pilot mese, in kanan na Suhardi. Bi tabu mese, in nok in ume nanan sin naon henati nahan anbi ume restoran. Leka sin nahan, in nonton video mese. Leka in nonton video i, in nit anah ana abit Atambua. Sin naeuk nok susel manukat. Sin naeuk nok maneat. Es nane bi tabu in nit video i, in natenab henati in moe on me ka henati in anbab sin. Es nane leka in nasnas nako in mepu anfain pilot, in nem neu pah Atambua. Ma in nahakeb ume mese henati fani on ume palolit neu ale kanan anah-anah asuselt sin. Am, ain, ole tata, anbi aan le hit atnen, na Nehemia ansaksi neu kit, nak leka in anbi bale malinat, es le in natua anbi usif afinit in sonaf, in naeuk nok ale kanan malinat. Es leka in naeuk nok ale kanan malinat ma amlilat anbi sonaf, in onen ma in antoit Uisneno henati kalo leko in napen tabu sona henati in kius in ini sin. Ma leka in kius in ini sin, in nit sin, sin eton, sin euk nok susel, sin euk nok maneat. Es nane in nait keputusan henati in poi nako sonaf ma in nao henati anbab in ini sin. Anbi hit monik fani on mansian. Leka hit teuk tok ale kanan amlilat ma malinat, hit so tafnek nok onen henati Uisneno anfe kit tabu, tabu alekot, henati tbab hit bia sin. Ma hit amsa so tasaitan hit malinat henati atbab hit ini sin. Antunu kit on nane ma alakit onen. Terima kasih Usi natuin amnen milali Ho haan nok alekot. Amin. Kais atnikan henati at like, subscribe, ko ma tbati, anfani ansaksit neu Uisneno talantia nabal.